Если берём в руки, то, наверное, микрофончик сначала отключаем, затем берём в руки, чтобы он не трещал при его извлечении. И забываем включить. Нет, включать не забываем. Сцена вылын одно ик ваньзэ лыдэ басьтоно, вера Елена Дементьева. Нылмурт «Миым валан» ансамблен ӵош «Элькуновидение» пыриськиз. Соос кыкетӥ инты басьтӥзы. Табере тани Екатерина Красноваез вожвылъяськонэ дася. Черконо, черконо, милям гинэ ӝӧк вылмы, Екатерина Красноваез вавожъёс «Гербер» ансамбльын Елена Ваенгалы тупась куараен кырӟась шуыса тодо. Мыным со дыр учкем анай, кыдёкын ай мон. Нылмурт улонысь аслаз куара быгатонлыкезлы сокем уг но оскы, но ёросын вожвылъяськонэ кырӟасез быръыкузы одӥг гинэ ним чузъяськиз. Кышкасько туж зол сцена вылэ потыны. Трос адями доры, и настроиться, правильно ваньзэ карыны, кышкасько подвести карыны. Потому что туж тросэз оско, али чебер кылъёс, умой кылъёс верало, поддержка сыӵе бадӟым. Соин, конечно, кышкасько подвести карыны. Милям быдэс автобус уже люкаськиз ни адямиос мыныны, билетъёс басьтӥзы ини. Ещё малпаськом, кык автобусмы вань ке, колхозын школьной и газельмы вань на ке, адямиослэн мынэмзы потэ, билетъёс вань на, ещё сами учким. Тросэзлэн потэ на ай мынэмзы. Сайкыт акым нырдэ. Екатерина Краснова вордӥськем гуртысьтыз авторлэн, Нина Ефремовалэн кылъёсызъя кырӟанэз быдэстоз. Крезьгурзэ Елена Дементьева гожтӥз. Нылмурт черекъя, соос кыксы но, кырӟасез но, авторез но, туж быръиськисесь. А мы записываем примерно, вот как бы такой черновой вариант, отправляем Кате, Нине Максимовне, они говорят: «Нет, это не то. Мы представляем другое». Ну ладно. Мы начинаем создание другой музыки. Как бы вот это уже второй пробный вариант. Вавожысь кырӟасез быдэс ёросэн дасяло. Ёрос центрысь культура юртын тыршо солэн дӥсез бордын. Котькуд вуруссэ вераса, вормон сӥзьыса вуриськом, шуо кышномуртъёс. Нош Екатерина Красновалы вожвылъяськоно луоз 20 нимаз кырӟасьёсын но коллективъёсын. Нырысь ик куаразылэсь кужымзэ соос эскерозы огъя концертын, 20-тӥ коньывуонэ. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.